Adek balu naeng ngerias. Cen di atas uku seperti Cherrybelle, seperti putri salju dari kayangan. Puas uku kemliak bajau. Puas nien uku ini. Ayang. Namanya. La ilaha illallah, la ipu. Akak, kulo mau kondangan, Kak. Gaya apa, Kak? Lah, ibu sesi gaya, ko kena ko kekibang. Lah, ko udah bina, Kak. Kemana, Kak? La ilaha illallah, mai ipe. Au tu gilo nien yo. Kulo mau kondangan, Kak. Aji, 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 semelek uku ni. Ipe berias? Luna, Kak. Wah, la ilaha illallah. Nadeak Luna. Ini. Nadeak Luna, Kak. Ko kan nginyan Oni, salon yang terkenal. Nadeak ne nak Jakarta ade, nak Semlako ade, nadeak ne je mak ko nyelek. Uku membuat ko seperti ini. Tara, inilah aku. Liu, nyonya Oni. Apa? Woi, la ilam nyelek uku. Apa aja? Gaya kan ayo, Kak. Ni ko dio. Lah, Kak, Kak, lihat bakak gaya dio, lihat ya, Kak. Ya, pada bibia ya, Kak, bak melo, kadah milo. Bisa, Kak, lihat ya, bakak. Nadeak Luna, zaman 2020, bila ya kan Natal, Kak, lo mau bila tahun baru. Dio ya gaya tahun 2020, lihat model yo, Kak. Bekondangan harus au yo tampil beda dengan orang. Jibeak, jibeak nyelek uku be nak das mujung, be ko nyanyi, be semelek uku. Nah, nginyan api da, nginyan ku, nadeak tun, selek uku. Lah, jano ite selek, ko kan cen di atas, Kak. Nginyan au harus memang awei yo, Kak. Kasih ba, jiba ko bak kekibang, nah, bibia mileak, beradam, bak di melo dah mileak jano. Uyo, Kak, kelak berbeda ngen tun gemuk nam awei berbi na, Kak. Ko bak kenrejo Luna salon, uleak Luna nadeak ko baes. Coa si baes ko. Nyonya Oni. Weng, coa si Nyonya Oni ba. Potongannya. Sudah ba, ko coa, kamu ko lalau, be lalau ko be ingat kamu ko lalau dio. Ba ko lalau, dio ko bio be. Lah, Kak, coa, aku bi gaya yo lah, aku bayar Luna, ya, Kak. Juga lalau ni uku, apa, apa. Lah, Kak. Ku aja lu. Lah. Ni, semirit uku, dia ni mana kuat. Pulang, Kak, pulang, Kak. Kak. Bodoh, dia bodoh benar. Nah, nginyan ko itu kekibang, lah, lah, lah.